उसकी मांग करो। ममोक इत्तोम कि इतनी भाई जमात एक जगह तो नहीं आ सकता। ओर इत्तोर गवर्नमेंट ऑफ रजिस्टर, उस वक्त मत्तोर थॉमस, 2010 तुन रजिस्टर ऑफ गवर्नमेंट ओर इत्तोर कि सुडा, इति भाई जमाती कु ममो धर्म कालम सियो। बारी, ममो के बारी मग मावा जो धर्म कालम मत्ता 7, सिले मावा नंबर मत्ता 9। इंगे मंता फक्त सारुंग धर्मतुन इंगे धर्म कालम पुटता मंता, बत हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, बौद्ध आणि सिख, हे सारुंग जमातीतुन धर्म कालम मंता, माकुन धर्म कालम सिले। धर्म कालम सिले, इंजे गवर्नमेंट का पॉलिसी मंता कि सबसे ज्यादा पॉप्युलेशन ट्रायबलता मंता पूरा भारत। आणि पूरा जमीन ट्रायबलतगा मंता। जब तक माकुम धर्म कालम पुटवाल सिले, ते मावा तो बगा बगा जाया। अदेन लासी माकुम तो प्रवृत्ति किया लागले सिले, कि मावा धर्म माकुम पाहिजे। ते मंग 18 राज्यातुन ममोक स्वतः अगाटल बोर मेडेली मत्तोर ओडकुन पीतो। ते 2019 तुन अंदमान निकोबारतुन मुन्नेना वर्षा वाता। हात जागा 18 राज्याताल समदीर वासी मत्तेर। ते महाराष्ट्राताल आणि शोकांतिका मंता समदीरकुन मग विशेष होतो। शोकांतिका मंता महाराष्ट्राताल फक्त मागे ट्रायबल सीवीर वासी मत्तेर, गोंड सीवीर वासी मत्तेर। आणि सबसे ज्यादा बोर वातेर? भिल्ल वातेर। भिल्ल वातेर सबसे ज्यादा महाराष्ट्राताल। और नंदुरबार, धुळे। मागा महागाई ते कोत्तंग सिले। अरे बारी कोत्तंग सिले? मीवा धर्म जागे केले तो मीकुन पाहिजे का सिले? 2001 तक ममोक धर्म कालम लासी झगडे मासोर मंतोम। ते माकुम पूरा डिटेल में हम लिखो कि 2019 तुन पहले माकुम ओर कॉल कीतेर गवर्नमेंट ऑफ रजिस्टर कि तुम सब एक हो गए क्या? तो ममोक कितोम 2019 तुन मावा मुंडियाना अधिवेशन अंदमान निकोबार आता। अगा ममोक तय कितोम कि माकुम नवीन धर्म सीमा, पहले जो मत्ता 1941 तुन ट्रायबल, हिदे ट्रायबल धर्म माकुम सिम्ट। समदीर आठ राज्याताल एक उंदी जागा वातेर। सिले, मावर फेरसोर मंतेर भिल, और ओरना लोकसंख्या ज्यादा मंता, नंतर कोइतुरा मंता, नंतर संथालना मंता। ते भिल नहीं जैसे हम तो आदिवासी है, हमको आदिवासी होना। फिर मुंदे आणि ममोक समदीर उंदी एक मीटिंग एतोम कि देखिए, तुमने आदिवासी बोला तो आपको नहीं मिलेगा, मैं बोलूंगा कोया पुनेम तो नहीं मुझे मिलेगा। हमको तय करना है कि ट्राइबल पर एकजुट होके हमको ट्राइबल कॉलम मिलना चाहिए, हमको कहना चाहिए। फिर वहां अगा मंजूर आता ठराव, ठराव मंजूर आता, या तो 33 ममोक, 33 कैंडिडेट मतोम। अगाताल 30 ट्राइब मतदान आता। अगा मतदान आता कि ट्रायबल, आपला ममोक पेपर सितोम, बोन ट्रायबल पाहिजे, बोन आदिवासी पाहिजे, बोन बद पाहिजे, लिही किसी पेटी ते वाटतोम। ते 33 ते मतदान ते, 30 मतदान आता ट्रायबल। उंदी मतदान आता आंध्रता आदिवासीतुन। उंदी मतदान आता कोया पुनेमता। अनि उंदी आता आदि। 33 बाय 30 अगा ठराव मंजूर कितोम कि माकुम 1941 ता ट्रायबल कॉलम पाहिजे। हा ठराव हे रोता ऊपर 2019 तुन, ते 2022 तुन माकुम दिल्ली केयतेर गवर्नमेंट ऑफ रजिस्ट्रार दिल्ली। ओर इत्तेर आपकी सहमति हो गई क्या? मला, हाँ, हमारी सहमति हो गई। इंगे शोकांतिका समदीरकुन ममोक हात वाकतुन 2022 तुन, 14 अगस्त 2022 तुन समदीरकुन मेसेज वाटसी मत्तोम व्हॉट्सअप पोरो। ते बचले वातेर आपले महाराष्ट्र ते? बचले वातेर? ये भी रे। बाकी बोर सिले बाकी महाराष्ट्र ते। अदेन लासी, मीवा धर्म कालम पुटा, ते मुन्ने 2024 ते नंतर मीकुम रिजर्वेशन पुटा तक सिले हिंदी व्यापार। इद गंभीर समस्या मंता मावा। ते माकुम इथे अदेन लासी लड़ाई किया लागा। इंगे ओर इत्तेर 2022 तुन आपका जो निवेदन है, वो हमारे इसमें अभी गवर्नमेंट के पटल पर अभी आ गया है कि आपको धर्म कालम देना चाहिए। अदेन लासी मावा जो प्रयत्न मंता समदीरे, इन 2024 नहीं तो 2025 फेब्रुवारीतुन जनगणना वाया। ते समदीरे ट्रायबल इंजी लिही कीम।